Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Fakatuʻamelie ki he kahaʻu. Potu folofola: Selemaia vahe 29 veesi 11. He ʻoku ou ʻilo pē ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku ou fakakaukau kiate kimoutolu, ko Sihova ia mei he taʻehāmai. Ko e ngaahi fakakaukau lelei, ʻo ʻikai siʻo kovi, ke ʻange kiate kimoutolu ha ʻamui mo ha ʻamanaki. ʻEmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, mālō hoʻo maʻu ʻaho lelei maʻaku. Moʻoni pē ia, ko ʻete kamata mo koe Sīsū, te u ʻilo ai pē ʻa hono lelei. ʻAho pē ʻoku ou tomuʻa kamata ki he ngaahi meʻa ʻo māmani, kuo ʻikai tonu ha meʻa ia. Kuo feinga mai e fili pea ʻoho mai he ngaahi tuliki kehekehe. Ka ta ō pē muʻa mo koe Sīsū, taki atu pē ʻeta fononga he ʻaho ni, he neongo e fonongaʻanga ʻo e māmani ko eni, kuo ʻosi kotofa pē he ʻAfiona ia hoku vaʻa hala mo fokotuʻutuʻu hoku kahaʻu maʻaku. Pea ko e toe hā ai ke u tomuʻa kamata ki he ngaahi meʻa mole mo ʻauha e māmani ko eni. ʻEiki, mālō hoʻo fakakaukau au, mo ke ʻomi ʻa e fakatuʻamelie he ʻaho ko eni. ʻIo, kuo kotofa he ʻAfiona hoku kahaʻu, ko ha ʻamui mo ha ʻamanaki ke u fononga fiemālie ai he ʻaho kotoa pē. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻEmeni. Fakamālō kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ne ʻomi ʻa e fakatuʻamelie, ha ongoongo lelei, ha talanoa fiefia. Koeʻuhi ʻoku tala mai ko e ʻOtua kuo ne ʻosi palani mo fokotuʻutuʻu maʻau mo au ʻa hota ʻamui mo hota kahaʻu, pea mo ha ʻamanaki lelei ki ai. Ka ʻoku lahi ange pē taimi ʻoku tau faʻa lotomoʻua ai, pea tau fehuʻia pe ʻoku ʻi fē koā ʻa e ʻOtua ʻi he taulama ʻo e faingataʻa. Pea naʻa mo e taulama ʻo e lelei, ʻoku tau kei fehuʻia pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku fakamanatu mai he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ne ʻosi kotofa hotau hala, ʻetau moʻui, hotau ngaahi fāmili, he ʻoku ne fakakaukaua kitautolu he ʻaho kotoa pē. Kimuʻa ke tau lea, kuo ne ʻosi tokaʻafioʻi hotau loto mo e laka kotoa pē ʻoku tau fai. Ka he ʻikai ke te lava kita ʻo fofonga ki he tāpuaki ko ia, ʻo kapau ʻoku teʻeki ai ke te tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻete moʻui. Taimi ʻoku te tali ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku malava leva ke tau sio atu ʻo ʻilo ʻa e fakatuʻamelie ʻa e ʻOtua ki hoto kahaʻu. ʻAho ko eni, mahuʻinga ange pē ʻa e nofo ki he ʻEiki. Tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻete moʻui, he kuo ne ʻosi kotofa ha fakatuʻamelie maʻau pea mo au mo hota kahaʻu. ʻEmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.